Mifir an tampi an ti, pakhatnak. Cucu zeiruang ah palek an um ko cun tlaih hna lo ti kha si. Cucu zeiruang ah nan tlaih hna lo? Khua nih maw report an pek lo ruang ah maw si, maw nan theih lo ruang, zeiruang ah ti kha pakhatnak maw, cun pahnihnak mah he pehtlai khan, thil pawn a hmangmi kha innchungkhar ah thil pawn an hmang an ti. Cucu an pawnmi cu zeiruang ah dah a hmaan lo ti an theih ko nain midang a cawtu kha, kei cu a pawngtu hna nak khan a cawtu kha an sual deuh ah khin ka ruah keimah nih maw. Rak caw hlah hna sehlaw, tahchunhnak khua pakhat ah thil a pawngmi um ah, an cawk lo si cun khoika hmanh a zuar kho lo cu, an rak cawk ruang khan thil pawn kha um tikah khan, cucu bantuk tete cu ta CDF palek rian he a si maw, si lo khua uk lei rian maw si deuh maw, ti bantuk te kha mah pahnih te cun a van kan chim ruah kho sawh hnga maw? Si, atu na van chimmi kha a van hmaan ngaimi si. Atu kanmah kan pengtlang chung zongah hin kan ton cuahmahmi si. Mifir tampi he kan pengtlang chung zongah, kadang pengtlang zong in ti a rak lutmi le thil an firmi, a rak i luhpimi zong kha an van um ti kha a kan van theihmi kha si. Atu zong he, hei chim ko lo ahcun, thongtla zong kan ngei. A ruang cu Hakha khuachung ah thil a fir i kan peng chungah aa luhpi ruangah kanmah mi A region palek nih kan van tawlrelmi le kan tlaihmi zong kha a van um timi kha a van chim ka duh. Cu kong he pehtlai in kan peng chungah hin cu bantuk thil a can tikah, kan Hakha ram chungah cu bantuk thil a can tikah, mah le khua cio in maw, asiloah mipi hna nih te thawngtheihternak a um lo ah khan cun kanmah kan tulio kan dirhmun le kan sining cu tampi nan theihmi ka si. Minung thazaang in kan i zat lo zong si cun kan duh ning in te khuapi chung zongah kan luh kan chuah, rian kan ṭuan khawh lo tikah a thil sining tampi kan theih lomi kha um. Kha bantuk ah khan mipi hna nih siloah khua hruaitu nih maw ti bantuk nih a thawngthanhnak le pehtlaihnak tuah kha ahohmanh daithlang hna hlah usilaw, atu bantuk a thil a cangmi tete kha hmailei zongah pehzulh in kan tawlrel khawhnak hnga le kan peng kan tlang, kan khua le kan ram, kan CDF Hakha ram chungpi ah atu bantuk firnak, tlaihnak le thil pawnnak tiang zong khai te ko si le te, kha bantuk a um ti lonak tiang kha kanmah le kan rian cio si timi te tu kha a van i thei cio hna si lo. Cun a thil pawnnak kong he pehtlai in van chim chap ve ka duhmi cu, minung he aho paoh kha right kan ngei cio te, taktak ahcun keimah pa nih ka ngeihmi ka thilri kha ka duh ahcun pawnnak nawl kha ka ngei ko. Sihmanhsehlaw te, Laimi cu Khrihfa lawngte kan si i a tam deuh cu Khrihfa lawngte kan si ko caah khan, khakha ka pawnmi kha ningcang loin zudinnak ah maw, asiloah ka duh paoh in chawleh chawhrawlnak pakhatkhat tuahnak ca maw, keimah duh paoh i khuasaknak ka pumpak aa nuamhnak ca le miaknak hlawknak ca menmen ah ka chungkhar theih loin te ka tuahmi zong kha tampi um kho men. Kha bantuk thil ka tuahmi kha an theih ko bu ah a kan cawtu minung tu kha si lai i hmuhnak in khan cun te an palh deuh rua tiah ka ruah. Kha bantuk a rak cawtu minung kha tu kha Pathian zong nih a duh lo deuhmi a tuahtu kan si ko lai ti zong kha ka ruah. Kha bantuk thil a cangmi zong kha a tak ahcun tawlrel khawh ṭhiam si ko. Sihmanhsehlaw atu lio kannih CDF Hakha kan kal ning zong cu tampi a fiangmi zong kan um cang a te. Kannih khe Central Council in a dot dot in rianṭuannak te region, cun region in village tract kan ti a kannih mi a peng ahcun khuakomh kan ṭhen rih. Cu khuakomh dih in cun village kha van si a khua cio kha te, kanmah le khua cio he phung kan ngeihmi, khua hruaitu nih ṭha tein a kan hruainak phung te kha kan upatmi kha si. A kha khua hruaitu nih a tawlrelmi chung tu in he cu a cunglei ah kaiter awk a ṭha ko, theihter awk a ṭha ko timi bantuk tiang kha te thawngtheihternak a um lawng ah khan a tam deuh kha cu kha bantuk thil pawn hei ti bantuk le do i cawi i peknak hei ti bantuk tiang kha cu kan tawlrelmi kha si e. Firtu kha cu ngaihthiam awk a ṭha lo, kan theih ko ah khan cun a si khawh chung tein phungning tein kan i tawlrel ko timi kha a van chim ka duh, ka lawm.